ᔮᓂᖓᐃ. ᐊᕼᐊᐃ. ᐊᕼᐊᐃ, ᖃᓄᐃᑉᐱᑦ? ᐊᕼᐊᐃ, ᖃᓄᐃᒍᓛᖏᑦᑐᒍᑦᑕᐅᖅ. ᑖᓐᓇ ᑐᓵᓚᖓᕙᓪ ᑐᓴᖅᓯᒪᔭᐃᑦ, ᐃᙱᓚᐅᕐᓂᐊᖅ, ᐃᙱᖃᑕᐅᓚᖓᕕᑦ? ᐊᕼᐊᐱᒃ. ᐊᕼᐊᐃ, ᐊᕼᐊᐃ. ᔫᕼᐆ. Gonna play one of my favorite Kinngait Band songs. I've played with them before, and I'd like to thank their awesome music that we're showcasing here at Takuginai, and I'll play a couple of my songs. Are you ready, Johnny? ᐊᕼᐊᓗᓇ, ᐊᑏ, ᐊᑕᐃ. ᐊᒃᑲᒍᐃ ᐊᒥᓱ ᓇᓕᖅᑎᓪᓗᒋᑦ ᐱᐅᓯᑐᖃᐃ ᑕᑯᑦᓴᐅᓐᓇᐃᒃᑯᑦ. ᐊᒃᑲᒍᐃ ᐊᒥᓱ ᓇᓯᒪᓕᕐᒪᑕ ᐱᐅᓯᑐᖃᐃ ᑕᑯᑦᓴᐅᓐᓇᐃᒃᑯᑦ. ᐱᐅᓯᑐᖃᐃ ᐅᓪᓗᒥ ᖃᓂᖅᑐᖅ. ᐅᓪᓗᒥ ᐅᓪᓗᐃᑦ ᓱᒐᓯᐳᖅ. ᐅᓪᓗᐃᑦ ᑕᑯᐊ ᐃᖑᓪᓕᖅᐸᐅᓕᖅᑐᖅ. ᐅᕕᐊᓇᕐᓂᖃᑦᓴᐃᓐᓇᖅ ᐳ ᐅᒪᑎᑦᑎᓐᓂ. ᐅᕕᐊᓇᕐᓂᖃᑦᓴᐃᓐᓇᖅ ᐳ ᐅᒪᑎᑦᑎᓐᓂ. ᐱᐅᓯᑐᖃᐃ ᐅᓪᓗᒥ ᖃᓂᖅᑐᖅ. ᐅᓪᓗᒥ ᐅᓪᓗᐃᑦ ᓱᒐᓯᐳᖅ. ᐅᓪᓗᐃᑦ ᑕᑯᐊ ᐃᖑᓪᓕᖅᐸᐅᓕᖅᑐᖅ. ᐅᕕᐊᓇᕐᓂᖃᑦᓴᐃᓐᓇᖅ ᐳ ᐅᒪᑎᑦᑎᓐᓂ. ᐅᕕᐊᓇᕐᓂᖃᑦᓴᐃᓐᓇᖅ ᐳ ᐅᒪᑎᑦᑎᓐᓂ. ᑐᓵᓐᓇᖅᑐᖅ ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᑐᓵᓐᓇᖅᑐᖅ ᒫᓐᓇ. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ. ᐊᕼᐊᐃᓛ. ᐄ, ᑐᓵᕈᑕᕆᕕᐅᒃ, Johnny? ᐊᕼᐊᓗᓇ, ᐄ. ᑐᐊᕕᓚ ᑐᓵᓐᓇᕈᓱᒃᑲᐃᓐᓇᕋᒪ ᐃᓛ ᑖᓂ ᑲᐃᓐᓇᕋᓛᕋᑦᑎᑲᐃᓐᓇᒪᐃᒐᓗᐊᖅᑐᖅ. ᐅᐱᓐᓇᕋᓂ, ᐄ. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᐅᓪᓗᒥ. ᐊᕼᐊᐃ. ᐊᕼᐊᐃᓛ. ᐄ, ᐱᙳᐊᒃᑲᓐᓂᓚᐅᖅᑕ. ᐊᕼᐊ, ᐄ, ᐊᑏ. ᐄ. ᔫᕼᐆ, ᖁᕕᐊᑉᐸᒍ, ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᓱᑯᓗᐊᖅᑭᓯ. ᔫᕼᐆ. ᐃᑲᔪᙵ. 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 ᐃᑲᔪᕐᓚᒋᑦ. ᐃᑲᔪᕐᓚᒋᑦ. ᐱᙳᐊᒃᑲᓐᓂᓚᐅᖅᑕ, ᔮᓂ. ᐊᕼᐊ, ᐄ. ᑏᑐ. ᑖᓐᓇ ᐊᑎᖃᓕᕐᒥᔪᖅ ᓱᕈᓯᐅᓂᕐᓄᑦ. ᓱᕈᓯᐅᓪᓗᓂ ᖁᕕᐊᓇᖅᐸᓚᐅᕐᒪᑦ ᓱᓇᑐᐃᓐᓇᖅ. ᓱᕈᓯᐅᓂᕐᓄᑦ ᐊᐅᓚᔨᕗᖓ ᐃᙳᐊᖅᓱᑕ ᓯᑦᔮᓗᒥ ᓯᕿᓂᐅᓪᓗ ᐊᕙᓪᓚᕐᓂᖓ ᑎᒻᒥᐊᓗᒃ ᑐᓚᐅᓕᖅᑐᖅ ᐅᑎᖅᑎᖓ ᓱᕈᓯᐅᓂᕐᓄᑦ ᑕᑯᑎᖓ ᐅᓇᑦᓯᐊᕙᓂ ᕿᓚᕈᔾᔭᖓ ᓱᓇᑐᐃᓐᓇᒥ ᐊᖅᑲᓗᒻᒧᑦ ᒪᔪᕋᕐᕕᑦ ᑕᑯᕙᔭᖅᐳᑎᑦ ᐅᖓᓰᑦᑐᒧᑦ ᓱᕈᓯᖅᐸᓗᐃᑦ ᑐᓵᓕᖅᐸᐃᑦ ᑕᐃᒪᐃᑦᑐᓕᕐᒪᑦ ᐊᑯᓂᐅᓕᖅᑐᖅ ᐅᑎᖅᑎᖓ ᓱᕈᓯᐅᓂᕐᓄᑦ ᑕᑯᑎᖓ ᐅᓇᑦᓯᐊᕙᓂ ᕿᓚᕈᔾᔭᖓ ᓱᓇᑐᐃᓐᓇᒥ ᕿᓚᕈᔾᔭᖓ ᓱᓇᑐᐃᓐᓇᒪ. ᔫᕼᐆ! ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᐊᕼᐊᐃᓛᒃ. ᐄ. ᐄ, ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᓱᕈᓯᐅᓂᕐᓄᑦ. ᑭᓪᓗᑎ. ᑭᓪᓗᑎ. ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, ᐊᑦᓱᒦᒃ, ᖁᔭᓐᓇᒦᑯᓗᒃᓯ. ᐅᓪᓗᖃᑦᓯᐊᐱᒋᑦᓯ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᔮᓂᖓᐃ. ᐊᕼᐊᐃᓛ ᓇᑯᕐᒦᒃ, ᐊᕼᐊᐃᓛᑦᑕᐅᖅ, ᐊᕼᐊᐃᓛ ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, ᓇᑯᕐᒦᒃ. ᔮᓂᖓᐃ, ᖃᓄᐃᓕᖅᑭᑦ? ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. Thank you to Jen for the backup here. So gents, appreciate it. ᖁᕕᐊᑉᐳᖓ. Thank you. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, ᐸᑦᑕᑐᖅᑕᐅᒃᑲᓐᓂᕐᓕᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᐊᕼᐊᐃᓛ ᐸᑦᑕᑐᖅᑕᐅᓕ, ᖁᕕᐊᓇᖅ. ᐄ, ᑕᑯᒋᓇᐃ, ᖃᓄᐃᑉᐱᓯ, ᓱᕈᓯᐊᐱᐅᔪᓯ? ᐊᓯᕙᖃᑦᑕᖅᑭᓯ? ᐊᕼᐊᐃᓛ. ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᕕᓯ? ᐊᕼᐊᐃᓛ. ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᐅᓐᓂᑐᐊᕈᑦᓯ, ᐃᓕᑦᓯ, ᐆᒪᔪᖅᑕᒥᓂᖏᓐᓂ, ᐊᕼᐊᐃᓛ ᑕᕝᕙ, ᐊᑦᓱᐊᓗᒃ, ᐊᕼᐊᐃᓛ ᑐᕌᖅᑎᑦᓯᒍᓐᓇᖅᑐᓯ, ᐊᕼᐊᐃᓛ ᑕᑯᒋᓇᐃᒃᑯᓐᓄᑦ, ᑕᑯᑕᐅᑎᑦᓯᒐᔭᖅᑐᒍᑦ, ᖃᓄᕐᓗ, ᑕᕝᕙ ᑐᕌᕈᑎᕗᑦ, info@inuitbroadcasting.ca. ᐄ, ᑕᕝᕗᖓ ᖃᕋᓴᐅᔭᒃᑯᑦ, ᐊᕼᐊᐃᓛ ᑐᕌᖅᑎᑦᓯᑐᐊᕈᑦᓯᐅᒃ, ᑕᑯᑦᓴᐅᒐᔭᖅᑐᓯ. ᐄ, ᐊᑦᓱ ᖁᕕᐊᒐᔭᖅᑐᒍᑦ. ᑕᑯᒋᓇᐃ. ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᐅᖃᑦᑕᕆᑦᓯᑐᖅ. ᑕᕝᕙᐅᕗᓯ. Hey! ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕆᑦᓯᖓᐃ ᑕᑯᒋᓇᐃᒧᑦ, P.O. Box 700, Iqaluit, Nunavut, X0A 0H0. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᕋᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕐᓗᓯ ᐅᕗᖓ takuginai@inuitbroadcasting.ca.